Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziya news eriya. Tóile aññí foila cúrur mazé de asé Rohingya zubanor uore de asé, ziba Rohingya list, ziba Hanifi language. Tóile iba Rohingya koumolla hondilla important de, ar iba Rohingya koume de asé, uggwá nizor de asé language ore, nizor uggwá zuban ore, nizor elom ore, nizor Rohingya hóde iba uggwá civilized óiye de koum. Rohingya hóde ibare duniyaye acknowledgement diye de koum. Tóile Rohingyar de asé traditional, endilla culture, ar de asé Rohingyar hár kessú de asé Rohingyattu nizor nizor asé. Tóile ere bútore Rohingyattu elom hóde iba, zendilla duniyar mazé háro 6000 de asé zator de koum asé, ere bútore foittó koumor de zator nizor nizor de asé zuban, nizor nizor elom, nizor nizor de asé beggún loi tradition loiyore roiye de. Tóile ehón Rohingya koumor de asé ziba Hanifi language, iba de asé UN ottu Unicode, ar de asé iba already internationally ibare de asé beci beci zaga ókkole recognize goijje. Tóile ar iba ehón keyboard or zoriya de asé Rohingya list, ziba Rohingya language, Hanifi language, iba de asé already leká, kitab neela, news leká, iín de asé start óiye de bout age lóti ore. Tóile iba, ibar uore miyannot, kucíc tóile zari goijje, zari asé. Tóile ere bútore arekkán hotá onorare clear gorí. Tokoriban kemor bútore, decót kemor bútore, ar de asé endilla oinno oinno decóttu baáreyo, hás gorí beci beci zagar mazé online or zoriya, ar de asé endilla ground level. Tóile Hanifi language iba de asé, ziba mole Hanif sáfe ziba niki Rohingya zubanore leikké, Rohingyar de asé elomore leikké, Rohingyar de asé hurufore leikké, tóile iba already duniyar mazé de asé focused, ibar de asé establishment faiyé. Tóile ehón ibar de asé bála active, ehón de asé teacher, mastor hísafe de asé zodi sódde óile PDF file or zoriya ziyán niki aññí Hanifi language, Hanifi list, ziba niki Rohingya zuban asé, ibar committee, ibar body ttu de asé sóiyi information mutabek de asé aññí mastor ókkolor list faiyí de ere bútore, hon kemor de fura foittó kemor de asé mastor ókkolor list ore faiyí. Tóile tokoriban bála ehón furafuri ek kelas óite fañs kelas foijjonto forai fare de, eddur mastor ókkol zodi sódde óile 60 tuwa mastor ehón already tará de asé furafuri ham gorí zar, 60 zon mastor. Tóile beggúnor list onorar muúntu ere tuli diya giyé. Tóile onora iba Bormar hon zagar, hon farar, ar ehón hon kemot, hon zagat, tóile hon iskulot forar, endilla iskul zodi sódde óile 40 hánottún aró beci de asé iskulot de modarasar mazé Hanifi language kemot mazé forar already. Tóile ehón aró aññí clear goríbolla saidde ki buli hoilé, ehón Hanifi language ek kelasor de asé 36,000 kitab sáfaiyóre already ek kelas cálla buli free kitab hínore de asé distribute gorér. Tarár torfóttu foittó de asé iskulot de asé modarasa ókkolot zeçé forar, tóile 60 zon mastor. Tóile ítarar zoriya fuain ókkol, cót cót fuain ókkol, dóro, endilla házar házar ói giyói, tóile tokoriban becicca fuain ókkolore de asé Hanifi language ibá dibolla forai zar, tará de asé endilla cikka gorár, tóile, Tóile yar bade de asé aró ekkán aññí clear goríbolla sair. Zibá Rohingyar zuban ibá foittó uggúa Rohingyattu foron zorulot óiye. Rohingyar zuban, Rohingyar language, Rohingyar fanna ibá foron foittó uggúa Hinduttu zorulot. Kiyólla muúntu zaiyóre Rohingyar zubanor zoriya, Rohingyar dase hár ekkán dase hamore Rohingyar zubanor zoriya, Rohingyar elomor zoriya gorá foribó. Tóile eçe bútore iínot aññí aró kiliyar gorír, ek keláiccá zodi 36,000 kitab sabai liyó, distribúcon goillíyo, lekin aró dui kelásor kitab dase already press or modde dase, process ot ase, tóile ankorib thaimor bútore tará dase dui kelásor kitab oré yó sabai felaibó, tin kelás ó banaiya redi, sair kelás ó banaiya redi, fañs kelás ó banaiya redi. Tóile fañs kelás foijjonto kitab oré tará dase redi goijjé. Tóile ehón hotá aiyédde, Rohingya ókkolor zuban hoódde ibá, foittó zatottú, koumottú uggúa zuban táke dé. Dóro, for example, Bangladec. Bangladec hoódde yíanor mazé uggúa language, uggúa fanna, Bangla fanna. Héçe ar uggúa oinno fanna nái. Bangla zuban, Bangla fanna, Bangladeci ókkolólla. Tóile Bangla koum hoódde ibá, Bangali koum hoódde ibá zat uggúa dé tolla. Tóile endilla gura Bangladecor modde zat uggúa dé tolla, koum uggúa dé tolla, uggúa fanna loiyóre faijjé. Lekin India hoódde yíanor mazé zat beci, koum beci, elomó beci. Tóile ehón Bangali koum uggúa hísabe tará dase uggúa zator dase ki registar goijjé dé, etolla uggúa fanna, uggúa zubanoré saiyé dé etolla uggúa óiye dé. Tóile Rohingya hoódde ibá beggún ek dhoilla koum, din Islam mani, tóile ar cótkara 99 ottún aró beci dase musolmanor dase zaga, tóile Rohingya koum hoódde ibá dase cótkara 99 ttún aró bec dase Rohingya, musolman mane dé koum, tóile hísabe Rohingya koum hoódde ibá, zat forók nái, koum forók nái, dórmo forók nái, ek dórmo ola manúic, etolla Rohingyattú uggúa zuban loiyóre enaf ó, dhoóñr zat noó, dhoóñr uggúa koum noó añára. Hoyok biliyon asé dé, 100 kurul, 50 kurul, 60 kurul maincór abadi noó. 4 miliyon maincór, 4 lak maincór abadi, 40 lak maincór abadi, 40 lak maincór abadilla uggúa zuban loiyóre enaf ó. Hétolla ehón añára oinno oinno dase zetará lekér, oinno oinno lekóiya ókkol tarare nolekíbolla hoóidde noó. Ekkán hotá óiye dé, añáráttu zibá uggúa óiye, uggúare miyannot goró, beggúne kucíc goró, ibare muúmikká loizó, yían bála óibo. Ehón 10 wá loi, 20 wá loi, raijjó añára meçi bola noóboni. Añára aijjó meçi dohól gorí nofarí. E thaimot tuáñra zodi 10 wá, 5 wá zodi dase zuban leká loiyóre zodi ekzonoré ekzone zodi thanathani goró, tóile yían Rohingya koumolla ekkán mustakbelot bála noóibo. Etolla ehón oinno oinno leká, ó báiyain ókkol, murubbi ókkol, behar dase thaim use gorattún aró, ar dase behar foicá hóros gorattún aró, kiyólla Rohingyar otoritiye ibare dase eksep goribó né, tuáñrattu yíano saá foribó. Duniyaiye zibare eksep goijjé ibare, Rohingyar lidar ókkolottu ibare eksep gori zaa foribó. Rohingyaye zodi nizor dase otonomis hásil goijjé hoilé, nizor dase abadi, nizor dase abadi óiye hoilé, tóile koum ibá e dase zodi elomoré coes gorer hoilé, zibár establish ói giyé goi, zibáre Unicode faiyé, tóile ibáre eksep gori loibó beggúne. Etolla Rohingyar otoritittú yó asan ofon, asan torikar mazé tará dase zibá koumor bútore dase Rohingya koumor foittó hane hane, foittó góre góre giyói, tóile ibare tará eksep gori loibó. Tóile ó báiyain ókkol, oinno oinno manúic ókkol bóut ki, bóut dhoilla de asé, endilla kitab ókkol lekér buli hoór. Endilla bóut dhoilla dekí, bóut dhoilla program ot endilla giyé de asé. Tóile ehón hálot de thaimor uore dehá zadde, óiye de ibáre, zibá ehón koumor de asé góre góre ói giyé goi. Tóile ibáre añára onora beggúnottú ibáre de asé sapót goríyore ibáre mumikká loizon, yián de asé bicí zorulot hoitó mone hoór. Ar eggúa baráttun aró, ar eggúa goráttun aró ói giyé ói de ibá, zibáre lamba thaim dóriyoré de asé, ibár de asé komiti, bodi ókkole, tará de asé mehénnot gorí, kucíc gorí, nizor foicá hóros gorí, nizor bec koumottú thiañ no tulí, tóile kessú báiyain de ze tarár modot goré, tarár loiyoré tará de asé, alhamdulillah, ibáre koumor góre góre golaider. Tóile etolla aññí yiánor uore de asé onoráre kessú hákikottan de asé tulí dóijji. Aññí honókiyóre naras óibolla buli yóddo oinno oinno báiyain de leikké, tará mehénnot goijjé, taráre de asé naras óibolla no. Mehénnot ibá, zibá solér ibár mazé, yá fañs kelas foijjonto banaiyé, muúntu só kelas, hát kelas, dictionary foijjonto, kolej foijjonto fori fare, fore Rohingya koumolla beggún aiyóre mehénnot eçe goró. Yián biyotor óibo. Tóile aññí uggúa elómdar, aññí de asé uggúa kitab leikkí yián hoilé, tóile añár uore mana foribó yián no. Tóile koum, zodi fura koumolla, koumor bútore óiye de ibá, tóile aijja Hanifi foille, hailla areggúa foille, areggúa foille, tóile ibá koumor bútore confusion óibo, koumor bútore de asé kisimor kisimor de asé endilla misinformation ói zaibó goi, misguide ói zaibó goi. Tóile yián koumolla buli de asé bála no óibo, bála de asé no óibo, etolla ze eggúa solér, ze eggúar mehénnotor zoriya de asé ói aiccé, tóile ibáre añára beggúnottú sapót goríyoré, ibáre de asé mumikká loizon, ar ibáre de asé dinottú dine foittók góre góre fuain ókkolore foribólla, ar de asé pablik ókkol, onorá fute zíaindóre nizor de asé zendilla Inglíc foraibá, zendilla Bormís foraibá, zendilla Kuran foraibá, zendilla hádis foraibá, zendilla touhíd foraibá, endilla Rohingya list, Rohingyar zuban zibá asé, ibáre onorár góre góre fute zíaindóre foraibólla kucíc goró. Nizor koumor, nizor de asé zator, duniyair mazé zodi tarikor de hístorire zodi kaiyem rakíto mone hoódde óile, nizor zubanor de, nizor de asé elómore payoriti diya foribó, yián añáttu hoitó mone hoór. Aññí yián loiyoré onoráre kiliyar gorí dibólla buli sair. Tóile already ehón de asé beci beci mastor ókkol, bout kiyé de asé fri volontiyar hísabe de asé nizor koumoré, nizor zubanor elóm, nizor de asé elóm. Tóile aijja uáno aññí praud gorí, mole Hanif sáb, ibáye kurbani diyé, ibáye kitab leikké, aijja koumor góre góre, góre góre foóñser goi. Tóile mole Hanif sábe de asé ibár bani hísabe, founder hísabe añáráttu ibáre dilot de ibáre yad raá foribó. Lekin ibáye kurusiyot de sit, yiánoré de asé nasá, ibáye loizubilla koumolla buli hoi, nizor de asé kurbani diyé, ibáye sacrifice goijjé buli aijja koumor bútore manúice kisimor kisimor torika loiyoré Rohingya list zibá asé, ibáre de asé tará hásil gorí farer. Tóile yiánoré añára praud gorí, añárar de asé Rohingya list founder hísabe Maulana Hanif sáb, ar ibár de asé zibá niki tim asé, ehón already ham gorí zar. Tóile ibá beci strongly, mozbutir sáte ham gorí zar. Tóile aññí yiánor de asé beci kúci, hás gorí fura Rohingyattu yó yiánor uore de asé furafuri accept gorí, taráre de asé mumikká loizai di faron, yián zorurot yián hoitó mone hoór. Ze tará zeéne mali modot gorí faro, ar de asé ibáre moral support gorí faro, ze zintu faro intu support goró, añáttu yián hoitó mone hoór. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.